Sekarang banyak tu sopir dak paham. Kenal dak, Dek? Oleh nyo adik aku. Siapa nama kita, Dek? M. Jepri sama. Nama? Jepri. Jepri. Waktu saat kejadian itu, cak mana itu ceritanya, Dek? Dipajak uda. Heeh. Siapa yang dipajaki? Kau? Kakak. Heeh. Terus? Pajak, dak ninjuk tu. Heeh. Wong berapa yang majak itu? Dewek ah. Terus? Kawan tai nunggu situ. Heeh, terus? Bala dan nimbul. Heeh. Budak aku, budak kita. Terus? Budak tu goleng. Dia kena tujah di belakang. Kau di samping kakak kau tu lah. Dak nolongi kau? Nolongi. Wong berapa dia tu? Tiga. Wong tiga. Pakai apa ditujahnya kau jingok tu? Pakai lading. Pakai lading. Jadi sudah dari tujah itu langsung kau bawa ke mana dia tu? Naik mobil so. Heeh. Pas sampai 14 Ulu tu, dia dak tahan lagi, ngocok dah. Kau masih SMP, Dek? Tak lagi sekolah. Tidak sekolah. Berapa umur kau? 16. 16. Jadi kemarin tu cak mana ceritanya tu, Bang? Nah, kan nak balik dua adek ni. Heeh. Di mobil naik lah dulu je, agek kak situ dulu, kak, nak beli duku. Jadi mak ini dah dipanggil kan yang tak pikir kan. Mak kita ada duit tak? Katik uji adek aku kan, bela adek aku kan Jepri tadi. Katik kakak aku duit. Kau sini dulu, nganu terus adek aku dulu ni maki kita. Jadi sempat bebala dengan Apiki tadi. Jadi diseret Apiki tadi belakang buku. Laju dikeroyoki aku, adek aku di sana kan, jauh adek aku. Nyingok aku lah ngambur darah kan, tujah ini alak aku kan tujah. Jadi adek aku nyerit. Duh, mati kakak aku, seretnyo naik mobil. Pas naik mobil tu, yo dak pacak kan darah lah ngambur galo di mobil tu. Jadi dijulak ke mobil itu. Mobil itu takut kan, kan mobil kayak gitu. Ai mak aku kena sasar kan. Dijulak depan kantor lurah tu. Jadi kejadiannya di 14 Ulu gitu. Iyo. Kau tu pakai apa ditujahnya tu, Bang? Nah, kan lah tegoleng kena tujah tu, dak tejingok. Dak tejingok ya. Posisi wong berapa dia tu? Lebih wong empat lah dia tu. Satu wong tiga, wong empat rasanyo. Aku ditarik tu seretnyo langsung ke belakang buku. Ya, so. Ibunya apa ya? Pernah ketemu dak? Apa yang kopi? Oh, jadi polisi datang. Terus mak mana? Tahu.